Sennig lqaɛa, s lbeɛd n wayen akk ur nkeffu, ttnadiɣ igenni d lǧahennama. Yiwet n taɣuct tenna-yi-d: "Igenni d lǧahennama d wayen akk ibeɛden atnan deg wul-ik." Ulac akk ayen i yi-ssefraḥen. Kker ččar-iyi-d taqbuct-nni n ccrab, iḍ-agi, iḍ-agi imi-m ḥlaw akteṛ n izeǧǧigen n lexla. Abeḥri n tefsut issakay-d lewṛud yekkawen. Di tebrek n yiḍ, yettarra-d ṛṛuḥ i tin ḥemmleɣ. Nesɛedda ussan n talwit, ttuɣ akk ayen iɛeddan, rrbeḥ n wass-agi tzad lbenna-s. Acḥal ɛerḍeɣ ad ččareɣ lebḥer d aẓru. I d-uǧweɣ, i d-uǧweɣ siwa rregmat d leḥcayem. Dɣa, dɣa anwa i izemren ad iyi-d-yefk ttbut ma ad aliɣ s igenni neɣ ad ruḥeɣ ɣer lǧahennama? A win itessen ccrab, ur ẓriɣ ara anwa i k-ifeṣlen, lameɛna ḥṣiɣ lǧetta-k tezmer i kra n lkilat n ccrab. U yiwen wass, lmut ad d-terzu fell-ak. Acḥal n tikkal steqsayeɣ: "Ayɣer i d-tettwaxelqeḍ? Ayɣer i tferḥeḍ? Ayɣer i telliḍ kan d aɣebbar?" Akken ɛejlen waman deg wasif, lemwaji n lebḥer, asigna deg yigenni, akken i ttɣawalen wussan n tudert-ik. Kra n wussan kan dɣa, ad k-ttun akk medden. D win i iruḥen iḍelli, d win ara d-yasen azekka. Melmi i d-luleɣ? Melmi ara mmteɣ? Yiwen ur yecfi i wass deg i d-ilul, yiwen ur yessin ass deg ara yemmet. Arwaḥ a telqeq, arwaḥ a tin ḥemmleɣ, arwaḥ a ssekran, settu-yi ayen akk ugadeɣ. Nekk yellan zeṭṭeɣ abernus n lekyasa, yeɣli-d fell-i win n leḥzen akked lqerḥ. Ayɣer tettezzmeḍ iman-ik? Ayɣer tettezzmeḍ iman-ik ɣef lɣelṭat-ik? Anwa i k-yennan, mbeɛd lmut, ma yella lexlaṣ neɣ tella ṛṛeḥma, yella ṭṭlam, tella tafat, yella lḥeqq, yella lbaṭel, tella tezdeg, llan ilefḍan? Anwa i k-yennan?